Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e vakalele pauaki ke lata mo e tau matakainaga he motu ka moua e tau gagao matematekelea, ne fenoga kehe mai he motu ke he pogipogi ne nai mo e taha e matua taane he motu. Ko e falu a tau hūhū he tau tagata ko e ha ne nākai maeke ai he fale gagao ke taute a ia i Niue. Mo e fakatutala atu ke he takitaki he fale gagao ko Anne McLean. Pehē a ia lahi e tupetupe ha kua fai lekua pehē nai kua tupu, mo e nākai nofo e taha ekekafo maeke ke ihi tagata, ha kua fenoga kehe taha he aho Falaile kua mole, mo e fakatali ke he taha ka hoko mai he aho Falaile he faahi tapu nai. Ka kua pihia e matematekelea kua moua mafiti, mo e tā atu mafiti ni e matua nei kua gagao ki Niu Silani. Pehē a ia, nākai manatu to fai lekua tupu fakaofo mafiti pehē nai, ka kua pihia ni e falu a magaaho, nākai fai lekua pehē nai e faahi malolō tino ke fiha e mahina, mo e fai ekekafo lagomatai ke he motu, ka kua pihia e tau lekua tupu fakaofo. Ko e tau ulu tohi Niue, kua fai fakailoaga e falu tagata tohi tala ki ai, ha kua pehē mahuiga lahi e ua e ulu tohi ke he tau fakatino he tokoua a laua mai he ohi Patuiki i Peritania ko William, mo e haana a kapitiga ko Kate Middleton, ne kua moua mai he ulu tohi he motu tote ko Niue. Taha foki e mena ha kua fakapiki ua e tau fakatino ha laua mo e maeke ke hēhē kehe e taha mai he taha mo e tau totogi kua kehekehe foki. Ko e ulu tohi ko ia ne numela 2 ke nofo ke he kotofaaga Patuiki ko Prince William, 3 e tālā 40 e sene haana ke he ulu tohi, ko e haana kapitiga ko Kate Middleton, ko e 2 e tālā mo e 40 e sene. Ko e tau ulu tohi nai, taute he matakau New Zealand Post, mo e talia ki ai a Niue. Ko e pogipogi i ne afi ne fai fakaakoaga e tau ofisa leoleo foou mo lautolu kua fai magaaho he gahua, ke he faahi gahua puipui ke he mafola he motu, mo e taha pulotu mai he matakau leoleo ha Niu Silani, ke he falu a tau puhala kua lata ke gahua ki ai, mo e falu fakaholoaga gahua. Pehē e Satini ko Justine O'Connell, mitaki lahi ke iloa e lautolu foou falu a puhala gahua, kua lata mo e hako e tau puhala gahua. Pihia ke he puipuiaga he tau puhala gahua he tau ofisa leoleo, mo e faahi gahua. Pehē foki a ia, pete ni e kehekehe e tau motu kua gahua e tau leoleo ki ai, ka e tatai ni e tau tapikiaga ke he tau matafakatufono gahua, ti pihia mo e tau omonuo he tau ofisa leoleo. Ko e fakaakoaga nei, amanaki ke fakahoko ke tolu e faahi tapu, to liu atu e Satini leoleo nei ki Niu Silani. Ko e faahi tapu kua mole, kua logona kua kamata fakatū higoa tagata vili, ka e pehē mai e faahi gahua fakafili, ko e fakatokaaga ia ni kua taute, ke lata mo lautolu ne amanaki ke tuku fenoga. Ka kua fita e fakakite e manako ke fakamooli e tau higoa, ke tutū ke he viliaga lahi he aho 7 ia Me. Ko e fakailoaga mai he takitaki he tau viliaga, ke lata mo e hafagiaga ke fakatū higoa kua amanaki ke fakailoa ke he faahi tapu nei. Loga e tau tala uta fano, mo e manako e tau tagata ke iloa ko hai a lautolu ne kua amanaki ke o atu ke he viliaga lahi. Mua atu ke he tau nofoa motu, ka e to moua e fakakatoatoaga he tau higoa, 15 e aho to hoko ke he aho he viliaga lahi. Ko e faahi tapu nei kua amanaki foki ke hafagi e tau fakaholoaga ke fakatū higoa tagata vili, ha ko e tau amanakiaga he motu ke o atu ke he viliaga he aho 7 ia Me. Ko e fonoaga fakahiku he tau lilifu he Fono Ekepule, ne fakahoko ke he faahi tapu kua mole, kua talahau ko e fakaoti fakamitaki la e Fono Ekepule ke he aho Falaile he faahi tapu nei. To matutaki atu he Fakatufono Leveki e tau fakaholoaga ke lata mo e motu, ato maeke ke vili ai ke he Fakatufono foou. Kua fai pule koloa foou tuai e fale koloa tote ha Swanson he loto taone, mo e kamata e gahua ha lautolu he aho 1 he mahina nei ha Apelila. Ko ia ko e pule foou ke he fale nei, ko Eisini Vakatoga Reef, ko Falani mo ko ia. Taha foki ni a nei he tau hikiaga he fale koloa ha Swanson, ha kua fakaoti tuai e gahua he taha menesa ko Graham McRae, mo e amanaki a ia ke liu tuku fenoga kehe mai he motu he aho Falaile he faahi tapu nei. Ko e matakau tā fua polo tea he motu ne fakahoko ha lautolu a fono lagataha he tau, mo e fakahoko foki e viliaga ha lautolu ke lata mo e komiti foou. Ko ia kua fifili ke lata mo e Pelesiteni, ko e Lilifu Komisina Tokoluga ha Niu Silani ki Niue, ko Mark Blumsky, ko e Tohi Kupu ko Hayden Porter, Tohi Tupe ko Christine Ioane, mo e takitaki he matakau tā fua polo tea ko James Douglas. Ko ia ne leveki ke he fakafuaaga he tau kava ko Hagen Siosikefu. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.